18:13 ching, küyimki isanü kheahbah. Judüki Balaknü Balaam ajide, bukakhiuk, tüsho api khah mahne tamde Balaam ki tha. Junangde, müngühmühi mahsam ki büsüde, api moshibung mihnubung jude laksah, kingaünshih dana kiki api riribo athru jang tüsho api riribo lang junangde müngühjihde. Moabrübo riribo junangde müngühjihde lachoki, ki de bukakhiuk la akhah tamchoh kheahka. Ha ki de atsü kheah, inü hire thsüshe. I riribo she shangde inü hire thsüshe, nünü tümü thsükhi, i riribo haptükü mahsam ki khiungde müngühjihkheah. Muzho alo dulungang, tümü thsübeyung le ki alo dulungang de. Nü lomi ching alo dulungang. I haptükü drede atjansahde. Atjansahde i küde atsübah, i riri akuk shang de thsübah le. Haptükü arü alashe inü akukbah de thsübah le. Victory, akuk ngübah thiri kukbah thsungkheak athru jang de she kiki. Nünü küde sa thiri i riribo müngühjihkheah. Wulung lang, wulung lang. Nü hire thsükhi meaning müla. Inü nü mung ki de shijihbah, achangbe ching shujihde, nü mung shijihbah thsükheah. Tütüshe, Atungpuhnü jipto abah jihdo. Nü kheak mung shimung to Atungpuhnü jipto lo abah jihdo. Jumonü alo dulungang de, de sa akhah tamde, nünü küde thsükheah. Akhah tamde abukakhiuk ta binü. Api ki büshe, de le ya wulung lo bah de. Harü Israelrübonü nü kheak tümü rhimobah nü thao lo bah le arang arang de. Jidünü, inü limshu ching la de. Israelrü, Jakob kheaknü, zo khülang akhiukbah lathi do. Zo khülang, shi zo khülang akhiukbah ju, lathi ju tümü, kiulongthsürü khülang akhiukbah. Ju Jisu arübo thsungkheak she junangde. Limshu a, inü ngüla de tüshe rere de lang ngüla. Ju ju ngüla she kheak küyung. Ta, junangde kiulongthsürü khülang akhiukbah de, zo khülang akhiukbah. Junü Israelrübo Jihuda Jakob tsühsoniusobonü, junangde Moabrübo chipi züthünakabah, akin kheambah, thiriribo, api riribo alala binü kukalubah de. Junangde Israelrübo mungshi jihde, müngühmühi lang thakhi jihbah le, arübo thsü junangde ashebah lakhi, adikheakbah lakhi thsülang, thaobah le azokhi isanü. Ha ching amüsüh yu ching nücho. Jumonü ha ching inü isa bolung thangekhi ju. Ju chingnü reflect thsükhi isa shitrük isa Yimkhiung mihtsürübo Thrünpuhnü muzhode alakhi Israelrübo muzhokhi nangde, Jihudarübo muzhokhi nangde Thrünpuhnü isa shitrük she muzho la. Jumonü khihni inü isa bolung thabujo tümü tüsho, speak blessings to our nation do. Müngühmühi isa lomi kheak thakhi jihkhi do isanü tamkhüntamnüdo do. Speak blessings to our nation do. Isa lomi müngühjang de thang. Isa lomi ju müngühmühi lomi a de thang. Yimkhiungrü ju Thrünpuhnü mokhitkhi lomi a de. Thrünpuhnü kheamkhiung de isa lomi abebah de. Thrünpuhnü isa Yimkhiung mihtsürübo mikhuhlim bebah de. Isa Yimkhiung mihtsürübo akukrü thsübah. Thrünpuh miki she akin ching she atiküng thsübah de. Me ching she, shi ching she isa Yimkhiung mihtsürübo junangde mikhuhlim mübah. Isa Yimkhiung ato kambah, Thrünpuhnü mokhitkhi, Thrünpuhnü kim ki she akheamkhibe mütsüshihde ato kamshihbah de thang khihni nimung ching. De inü isa bolung thangela. Isa münjak ha ju ha. Thrünpuh mungshibah, müngühmühi thakhi jihbah thsungkheaknü isa mün ha thrüna zokheah. Thrünpuhnü thüning alo thrünkhi a, api khah khülang she müjipkhi apinü. Api münnü lang, alo akhiukang, thüning akhiukang, sangbo, rimrungbo akhiukang, shi thrünang, lepdükhi amünnü thrünkhi a. Jumonü isa kilim Thrünpuh kifade athrünkhi isa münjak hanü, müngühmühi isa lomi thsungkheaknü thashih ngela. Speak blessings to our nation do, isa lomi thsungkheaknü müngühmühi thang. Isa lomi müngühmühi lomi a de thang. Thrünpuhnü isa lomi a rungbah de thang. Ju Thrünpuhnü isa kilim rhimojihbah tümüde isa Thrünpuhnü mokhitkhi mihtsürü a. Isa mün ha ju a Thrünpuhnü dedicate thsüdo. Thrünpuh kifakhi ching Thrünpuh shakzala. Hanü isanü isa lomi thsungkheaknü müngühmühi thakhi anü de. De ju thangela. Mahne kibah tümü tüsho love our nation do. Isa lomi muzho anü de. Isanü, isa kilim Thrünpuhnü ajihkhi, thiyu khümsühmüh authority, isa kilim jihkhi ha ju, isa kheak lakhi, thsambah ha hanü, isa lomi muzho anü de. Isa lomi muzho bea, Yimkhiung lomi, isa Yimkhiung lomi, isa Yimkhiung shitrü, ha ju ha, müngühmühi thsüshang de de, isanü kamruhroro junangde isa lomi muzhode alabah. Isa tamkhüntamnünü, isa yo contribution, isa rhimonü, lepdükhinü, isa lomi kheak amuzho labah, isa lomi muzhode alabah ju, ju mahne büching inü isa bolung thangela. Ju ching isa Bible chingnü she best lobah le isanü. Nü kilim müngühjihkhi, Israelrübo, athrurübo, müthrumünean dünjihbah de. Israelrübo kheak müngühmühi thakhi sho arübo müngühjihbah de. Nü müngühjihrübo müngühjihbah, nü athrurübo athrujihbah, müthrumünean jihbah de ki. Ju kibah de isa Yimkhiung mihtsürübo, Thrünpuhnü mokhitkhi mihtsürübo, isa lomi azhide sherünü asachonü, ju junangde arübo müngühmühi müla, müthrumünean dünjihbah. Jumonü isa lomi, nihbe lomi ju muzhode alapü ju khide adungto ah de de inü ju thangela. Mahsambah ching akheam thsüde tümü thangela tüsho, pray for our nation. Isa lomi thsungkheaknü tamkhüntamnü, isa Yimkhiung mihtsürübo, isanü tamkhüntamnü dodo. Isa Yimkhiung limberübo, legislatorbo, gazetted officersbo, tüsho junangde YDCnü bebah le küdükhüh isa shitrük ching limberübo la, jurübo alala thsungkheaknü isanü tamkhüntamnü rungdo. Junangde isanü khihni thabah ki lang, khihni amükoh yam ching boto tamkhüntamchoh le tha tamkhüntamnü bah ki, mihtsürü she tamkhüntamchoh le i she tamkhüntamnü nü tha, mihtsürü thamo lang, mihtsürünü thamo kheangkheang mihtsürünü tüthsüka thashihkhi lang thsü lasho isa müngühmühi müla de. Tüsho isa tamkhüntamde ki akheangkheang thsübah. Tütüshe isanü binpung yapung alala ching, isa rhimo lepde ki ching, isa limtsü alala ching isanü isa lomi thsungkheak, isa shitrük thsungkheaknü tamkhüntamnü de alapü ju khide adungto ah. Tüsho lang isa she müngühmühi rhangdung khülang thsübah. Isa tamkhüntamnü ki hodenü do, isa shitrük mihkhuk limbe wü ah bah. Mihtsürü khülang mahne, mihtsürü amütsü lakhinü shitrük she junangde Thrünpuhnü thüriri khah ching jih ah bah ki isanü ngüde lachoh. Mihtsürü khülang mahne atsü lakhi mung chingnü shitrükbo she khümkhit ah lakhi isanü ngüchoh. Jumonü nü tüsho i lakhi, isa Fakim Baptist Borü lakhi, hanü she isa Yimkhiung mihtsürübo müngühmühi ching bebah ükuk nü ki du de isanü mulong sansan de lümde alapü ju khide adungto ah. Isa tamkhüntamnü ki isa yo contribution, isa yo prayer ju isa Yimkhiung nation, Yimkhiung lomi, Yimkhiung tribe thsungkheaknü isanü tamkhüntamnü de, isa tamkhüntamnü alala ching lümkhitde alapü ju khide adungto ah. Jumonü inü akheam ching, we are chosen one of God, and we are blessed one of God o. We are chosen ones and we are blessed ones of God o. Isa ju Thrünpuhnü müjude mokhitkhi, Thrünpuhnü müngühjihkhi lomi khülang ah isa lomi ju do. Akheahbah atsükhi, awung, tüsho kedobo thsü alala she lepde ki, mihtsürü lomi ching mülakhibo isa lo ching khide amüdang lomi khülang ah isanü, isanü jurü alala kheahchoki Thrünpuh mung müshibah de. Isa lomi mihtsürübonü khiungkerübonü arünü visit thsüde lachoh. Ju kheahbah le isanü Thrünpuh mung müshibah de, isa lo thründak ala, thrünsam de thrün ala Thrünpuhnü. Jumonü isanü, isa ju chosen one, mokhitkhi mihtsürübo ah. Tüsho isanü isabo ju Thrünpuhnü müngühjihkhi, api münjak chingnü müngühmühi thsang de de alakhi, yüjabujade abuh thsungkheaknü Thrünpuhnü müngühjihkhi, Thrünpuh müngühmühi lomi khülang ah, shitrük khülang ah de. Jumonü isanü ju isa mulong kheak ching hanbah le, isa tsahpung rhimung alala ching, nimung akhiuk aban ching, isa lomi muzhode, isa lomi thsungkheaknü tamkhüntamnü de, isa thiyu tha alala ching, isa shitrük thsübuh thsungkheaknü isanü contribution thsüde, isa rhimo alala chingnü isa lomi isanü lümkhride lang, isa lomi thsungkheak tamkhüntamnüde lang, muzhode lang lasho isa alala müngühmühi rhangdung thsübah de de ki, Thrünpuh yu ki mülude isa bolung chamachihkhi ching Thrünpuhnü alü thsü